Seläm, dostlar! Bekim siz işittiniz, ani kişinin fikirini pek zor kontrol etmää. Bitki vakıtlar bilgiç adamnar izleerlär kişinin fikirini da yapêrlar büük açılışlar, var nicä sölemää, ani bizim fikirimiz nicä bir kompyuter, angısı milion kerä taa hızlı hem taa kuvetli, var nicä yapsın türlü operaţiyalar hem türlü işlär. Hep bölä var nasıl programlamaa adamın fikirini da nicä kompyuteri. Belli ki, adamda, fikirin içindä var incecik saççaazlar, angıları geçirerlär kendindän sinirli impuls. Buna biz deeriz tabiet. Eer kişi çok sıra yaparsa bir iş, bu saççaaz olarmış taa kaavi hem taa uzun. Burdan biz göreriz, ani kişi kendi var nicä kursun kendi tabietini. Tabiet sä, nicä biz bileriz, az vakıttan sora geçer bizim harakterimizä. Bizä pek paalı lääzım olsun o, ani biz kontrol edelim kendi düşünmelerimizi hem kendi fikirimizi. Zerä onnar verecekler meyva bizim öteyä dooruku yaşamamızda. Yaparsaydık da prost yaptıklar, yok nicä olacek, ani biz söleyelim, ani diiliz kabaatlı. Zerä İisus Hristos söledi: Ve adamın içindän, üreendän çıkêr fena neetlär, orsuzluk, hayırsızlık, öldürmäk, hırsızlık, tamahlık, fenalık, savaşlık, utanç işlär, kıskançlık, kötülemäk, şişkinnik, akılsızlık. Hepsi bu fena işlär çıkêrlar içindän da mındarlêêrlar adamı. Bakın, bizdä var islää hem dä prost düşünmelerimiz, angılarını biz lääzım kontrol edelim. Yok nicä olacek sölemää, ani Allah kabaatlı onda, ani bendä prost tabiet var. Başka taraftan, Allah isteer, ani biz diiştirelim bizim tabietimizi hem fikirimizi. Ko bunda bizä yardımcı olsun Allah. Birkaç nasaat isteerim sölemää her günä deyni. İlk, istärsän sölemää prost laf, düşün, neyä getirecek bu. İkinci, istärsän çekmää tütün, düşün hep, nesoy örnek sän getirersin uşaklarına. Üçüncü, istärsän içmää alkogol, düşün, ne kadar çok bet sän var nicä yapasın hem getiräsin dolayınkı insannara. Biz var nicä taa çok-çok günahlar açıklayalım. Ama bir lääzım tutalım aklımızda, ani Allah, İisus Hristos var nicä yardım etsin bizim bet işlerimizdä da paklasın bizi günahtan. Sän var nicä yalvarasın Hristosu, dua edäsin Ona, ani O yardımcı olsun kontrol etmää senin fikirini. Siz beendiseniz bu videoyu, koyun layk, yazın komentariy, yapın perepost. Bizä pek önemli bilmää, ne siz düşünersiniz bu temaya görä. Kalın saalıcaklan.